हेलो। हाँ भाई जी। कई? तम आज आ रहे अपनी नानी के देखबे? अरे हाँ, तो आ जाओ नी, मैं अपने खेत पे हूँ यहाँ की जगह। हाँ, हाँ, आ जाओ, आ जाओ। कई मंगू बा, अपना घर काँ का पावणा आ रिया? अरे बारदार, जो म्हारी छोरी है नी, ओके देखबे नी, ओके सगाई का पावणा आ रहा। तू जा, हमारा छोरा के बुला ला। हाँ मंगू बा, जाऊँ मैं ने। हाँ जा। हाँ, जा रियो हूँ। हाँ दाजी, कई को? अरे बेटा, थारी बहन ने जो धापू, वो कहनी हो कि सगाई का पावणा देखबे सर आ रहा, तो मैंने थारे जे सर बुलायो। ले हिट्या रे, और कद तक हिट्या को घर में से, आ जाए यार, लेट हो रहा फिर। आगो, आगो भैया, चलो। और क्यों रे, तू तो दूल्हे का कपड़ा पेरी आयो, अपन छोरी देखबा चल रिया दादा, बारात लेके थोड़ी चल रिया वहाँ। अरे भैया, वहाँ की जगह छोरी पसंद आ गई तो हैंड टू हैंड ब्याव करके आ जाएगा, अपना सगला पैसा बच जाएगा, डीजे का, लाइट का और लोगों के खड़ाएगा जे का, इसलिए पेरी आयो मैं। चलो, चलो, अब लेट मत हो। अच्छा, चल, चल, जा तो भैया। अने क्यों रे? ये नया कपड़ा कहाँ से ले आयो तू? अरे, नया कपड़ा नहीं लाया है, ये तो पापा का रखा था संदूक में, वही हेड़ लिया मैंने। अच्छा। अच्छा दाजी, तो उना गाँव को नाम कई, जगह पावणा आएगा? अरे बेटा, म्हारे नी पतो। अरे दाजी, तमे नी पतो, फिर तमने पावणा कसे बुलवा लिया? अरे छोरा, उना गाँव को नाम ही यो है कि म्हारे नी पतो। वो तुम्हारी, गाँव को नाम यो है, म्हारे नी पतो? हाँ। अच्छा, कद तक आएगा वे? बस आ रहे, 1 घंटा के बोली उनने। अच्छा, चलो हो। हाँ। और सुन बारदार। हाँ मंगू बा। अपन उना खेत में रायड़ो बोयो थो नी, तो मैंने हम बखर हेड़ दी। अब थार से खूब के मैं फांसा बीनने की, तो फांसा भी नहीं बीने। अब कल एक दफो मैंने फांसा बीने, म्हारी पिल्लियों दुख री नीचे से यार, दबा दे इनके थोड़ो तू। कई मंगू बा, पिल्ली दबा दो? देखो मंगू बा, तम म्हारा पैसा नी काम करने दे रिया है, ना कि पिल्ली दबाने का, नी दबा पिल्ली कई भी मैं। कई, तू म्हारी पिल्ली नी दबाएगो? अरे तुम्हारे या तो होता थे बारदार, तू काम ही कई करे, अपना गऊ कट का एक बात, तू दन भर सोई है नी, और थोड़ो बहुत भैंस को गोबर उठाए, तू पिल्ली दबा देगो तो मर थोड़ी जाएगो। अगर मंगू बा मैं तुम्हारी पिल्ली नी दबाऊँगा, तो कई कर लोगा म्हारो? अच्छा, मैं कई कर लूँगा बारदार? अरे आज तो म्हारी छोरी का सगाई का पावणा आ रहा है, जेका से थार से कई भी नी कह रियो, तू कल मिल, थार से बात करूँगा मैं। अरे मंगू बा, अभी तम्हारा हाथ पाँव दुख रहा है, जिन दिन तमा गलो दुखे तो उन दिन म्हार से कीजो, तमा गलो असली पक चिप दूँगा मैं, तम टांगड़ा पचे पचे मर जाओ, पर तमे छोड़ूँगा नी मैं। अरे बारदार, अभी उन्हें कई घुसुर फुसुर कर रियो? अरे मंगू बा, मैं ऐसे सोच रियो हूँ, कि कल तो तुम्हारा हाथ पाँव दबा दूँगा मैं। अच्छा, कल तो हमारा हाथ पाँव दबा देगो तू? हाँ। हाँ। सुन बेटा, मैं नानी से के वो तैयार हो जाएगी, कि सगाई का पावणा आ रहे, देखबे ओके। हाँ दाजी। है नी? और सुन बारदार। हाँ। तू कई पटेल कई बैठो है, काम कर ने जाके। हाँ, जा रियो हूँ। और एक बात और सुन जा, ए पावणा आए, ज्यादा मत बोलजो उनका सामने। नी बोलूँ, नी बोलूँ, जाऊँ हाँ। मैं तो। हाँ, हाँ। नी, दाजी जूतो देखियो। अरे नी। मैं तो उनके सामने अम्मा ही नी कहतो। अरे कानो तो पड़ेगो। हाँ, हो जाऊँ, हो जाऊँ। जा, हो। ओ छोरा रुक। म्हार तो एक बात समझ में नी आ रही, बहुत बुरो होयो, अब कई करा यार। कई होगो दाजी? अरे अपन ने उनके बेई जी के सगाई का पावणा सर बुला लिया और अपनी नानी सुबह की चल गई कॉलेज। अबे के के बताएंगा यार? सुबह की कॉलेज चल गई? हाँ बेटा। दाजी, अब कई करा? अरे हाँ मंगू बा, अगर तम दन पावणा के छोरी बताई नी, तमारी नाक कट जाएगी। अरे हाँ यार बेटा, अपने बारदार तो सही कह रियो, अगर अपन ने उनके छोरी नी बताई तो अपनी नाक कट जाएगी और घणी दूर से आ रहे वी। हाँ दाजी, अब कई करा? बेटा, अब तू सोच कई करनो अपने। हाँ सोचूँ। हाँ दाजी, अपन असो करा नी, अपने ना बारदार के लड़की का कपड़ा पिरा दा और उनके पावणा के बता दांगा, बस उनको मुंडो नी बताएंगा। अरे हाँ बेटा, तू बात तो सही कह रियो, अपन है नी अबे असो ही करेंगा। अरे मंगू बा, मैं नी पेरूँ छोरी लत्ता तो कई भी, ये साबर नी आए। अरे नी यार बारदार, तू तो मत कर असो यार, कपड़ा पेर ले। अरे मंगू बा, कपड़ा की साबर तो आई नी। अरे बारदार, म्हारी नाक को सवाल, मैं थारे 2000 रुपये दे दूँगा, पेर ले तू कपड़ा एक बार। अच्छा, 2000 रुपये दोगा? हाँ। तो लाओ दो फिर। हाँ, तू कपड़ा पेर के आ जा, पेले जा। चलो, वो कपड़ा पेर के मैं जा, जा। हाँ। मैं नानी कपड़ा अंदर रखे है। हाँ। जा। तो दाजी, कई पावणा के लिए नाश्तो पानी लानो पड़ेगो कई? हाँ बेटा, तू नाश्तो पानी लिया, ठंडो भी ले जा। ठंडो ले अम्मा? हाँ। चलो, हो, मैं लेके आऊँ। हाँ, नी, जा, जल्दी जा। रुको, रुको भैया, इनसे पूछूँ मैं। क्यों भैया, कहाँ गाँव का है तम? मैं इना गाँव को। तो भैया, इना गाँव को नाम कई है? मोए नी पतो। हैं? अरे भैया, म्हारे क्यों मार रहे हो तम? क्यों रे, तू इना गाँव को और थारे इना गाँव को नाम ही नी मालम? थारे रहना से क्या मतलब इना गाँव में फिर? अरे भैया, इना गाँव को नाम ही यो ही है कि म्हार नी पतो। फालतू में म्हार में झापटो मार दियो और। अच्छा, इना गाँव को नाम ही यो है, मोए नी पतो। सॉरी, सॉरी यार भैया, लगी तो नी? चलो कोई बात नी। कसा कसा नाम रखे यार, क्योंकि मोए नी पतो। तो चलो भैया। क्यों भाई साहब, मंगू बा को कुओ योई है कई? अरे हाँ भैया, नी मंगू बा को कुओ है और मैं ही मंगू बा को। पर इन तम बरात ले गलत जगह आ गए, यहाँ सगाई का पावणा आ रहे। अरे मंगू बा, हम सगाई का लिए आए यहाँ की जगह। अरे तो पर इना भैया ने दूल्हा कपड़ा पहन रखे, यो कौन है? अरे पापा, तम अब भी नी समझ्या, मैं तमारो ही जमाई है, मैं तमार नन्नी के देखबा आयो है। अच्छा, तमी हमारा जमाई हैगा, तो तमी आज ही दूल्हा कपड़ा क्यों पेरे आया यार? अरे पापा, मैंने सोची कि म्हारे छोरी पसंद आ गई ने मैं तमे पसंद आ गयो, तो हैंड टू हैंड ब्याव करी लांगा। वैसे फिर जेठ को महीनो लग जाएगो तो ब्याव शादी होएगा ही नी। अच्छा, हाँ तो जमाई आओ नी, बैठो, आओ बेई जी आओ। बैठो बेई जी, कई चाय पियोगा कि नाश्तो ठंडो खाओगा? नाश्तो ले आओ तम तो। ठंडो ले आओ, ठंडो, गर्मी पड़ रही नी अभी। हाँ ठंड, जा बेटा, इनके लिए ठंडो ले आ। हाँ हो। जा। लो, देखो सरी, मैंने जमाई के म्हारी छोरी देखने बुलाया थो, पर ये तो परन भी आ गया। पर अब कई करूँ, कसे तसे टाइम पास करूँ इनको। लो बेई जी, वो अपनो नयो कुआ खुद रहे, चलो वहाँ तमारे दिखा लो ओके मैं। हाँ, चलो, चलो, चलो। चलो, चलो। भाई पापा, नयो कुओ खुदवायो तो पाणी आणी हिट्यो कि नी? अरे जमाई, पाणी तो बहुत है, बस बन रियो। हाँ, चलो, चलो, देख आए अपन। लो, चलो। चलो बेई जी, गाड़ी घुमाओ। हाँ, वो तमार नन्नी काँ, नन्नी? नन्नी वो तैयार हो रही है। हाँ, हाँ। हाँ। कुआ देखे आएंगे जब तक तैयार हो जाएगी वो। हाँ, हाँ, चलो। चलो बेई जी। बस, बस बेई जी, यो ही अपनो कुओ है को। हाँ, जो नयो खुदायो भाई। इना खेत में पाणी की दिक्कत बहुत आती थी अपने। वहाँ से पाइप लाइन गाड़ के लाता यहाँ के। हाँ, जैसे मैंने कुओ खुदवा ला अपन यहाँ की जगह। वाह यार, एक नंबर काम करियो तुमने बेई जी यार। हाँ, ये देखो नी, पाणी आणी तो बढ़िया है। आज काम पे नी आया भैया, छुट्टी पे आज भी। अच्छा, काम पे नी आया। हाँ। बेई जी, ये यहाँ से वहाँ तक पूरी अपनी अपनी जमीन है क्या। अच्छा पापा, ये अपनी जमीन है क्या? हाँ। पूरी? सारी अपनी जमीन है क्या। अरे वाह यार पापा, बहुत जमीन है। लो पापा, चला, घाम लग रियो, वहाँ ठंडो ठंडो प्यांगा घरे चल के। अच्छा, जमाई अब घाम लग रियो है। अपन ने कुओ जमीन तो देख ली। हाँ, चलो बेई, चलो। तनु बेका भूखा आया, हम भी हाँ यार। चलो, चलो। हाँ, घणी दूर पड़े ना मैं गाँव। हाँ। वैसे हम गंदर का चल रहे। चलो, वैसे लू चल रही है जमाई। पर कई भी को, एक नंबर काम है तुम्हारो यार। हाँ। अरे बेई जी, पाणी की दिक्कत आती है, जैसे कुओ खुदवानो पड़ियो बरके। तो पाणी की समस्या खत्म होगी तो खत्म हो जाएगी। चलो, चलो। आ जाओ बेई जी, बैठ जाओ छाव में। आओ जमाई। लो पापा, अब वो तमार नन्नी के बुला लो, म्हार से कई सबर नी होती, कई देर हो गई। हाँ, हाँ, जमाई बुलाऊँ मैं। हो गई वई तैयार अबे तो? हाँ, तैयार हो गई होगी तो वो। बुलाओ। मैं जाऊँ बुलाने? हाँ, लाओ, लाओ। देखो बुला के। हाँ। भैया, जमीन तो मजे अजे की है इनके, अन कुआ में पाणी भी अच्छो है। म्हार तो लगे दहेज लपक के ही देगा ही अपने। म्हार तो सब सिस्टम जम गो भैया, म्हार तो छोरी भी जम गई बिना देखे ही। मैं तो असे को जितनी जल्दी हो सके नी, रिश्तो पक्को कर ही दो। और मैं तो उसको आज ही ब्याव करके ना अपना घरे ले ही चला। अरे, थोड़ा छोरी के तो देख ले यार। ये कई देखे, सब देख लियो, सब जमीन जमा के, असे भी काँ मिल रही म्हारे छोरी, तो हम तो पक्को कर ही दो। अब कर दांगा, थोड़ा आ तो जान दे उनके। हाँ। पापा, कितनी देर है? आ रही, आ रही, वो ठंडू लेके आ रही। हाँ, हाँ, हाँ। अने क्यों जाजी? कपड़ा अच्छा लग रहा है तुम्हारा, कहाँ से लिया ये? अरे, लिया काय का, पापा का ब्याव का धर्या था, ये पेर लिया मैंने तो। अच्छा। हाँ, अच्छा लग रहा है नी? हाँ, एक नंबर। आप ही का था हमारे? हाँ, हाँ। वो अपनी नानी आ गई, नानी आ गई। हाँ, आ गई। लो, लो, ले, नानी ठंडो दे इनके बेटा।